नमस्ते। तुस दिक्खा दे ओ द न्यूज़ रूम 24 आवाज ते अʼऊं आं पवन शर्मा। नमीं सरकार ते लोकें दे मुद्दे, इक नमें एपिसोड च तुंʼदा मता मता स्वागत। So wet it down, get your money up. I put money down. Thank you. We dealing with things you ain't seen before. We feeling the फर्क नजर आएगा। वंडर सीमेंट, फर्क नजर आएगा। Plenty happens in this bitch, I'm out. वंडर सीमेंट यूज़ करो। प्रोग्राम पूरा दिक्खना, लाइक करना, शेयर करना। ग्राएं पिंडें दी दूर दराज जिन्ने बी लोक हैन, तुंʼदे दोस्त, जेह्ड़े तुंʼदे रिश्तेदार, उंʼदे सारें तक्कर एह् प्रोग्राम गी पजाओ। एह् प्रोग्राम पावर्ड बाय श्री साई राम इंटरप्राइजेस कठुआ, जेह्ड़े वंडर सीमेंट दे सीएंडएफ ने। जेह्ड़ी ऐड चला दी ऐ, उंʼदे च उंʼदा मोबाइल नंबर बी ऐ, नांऽ बी ऐ, उंʼदे कन्नै कंटैक्ट करो। सीमेंट अच्छा ऐ, खरीदो। प्रोग्राम गी अग्गें बधाने आं। कल असें इक वीडियो चलाया नगरोटे दा, जेह्ड़ा बड़गा चिल्ला दा ग्रां ऐ, उत्थै इन्नी बुरी हालत ऐ कि लोक बेचारे मरीज गी चारपाई पर पाइयै, मतलब खट्टा पर पाइयै लेइयै जा दे न हाईवे तक्कर। ओह्दे पर मते सारे लोकें कमेंट कीते न कि नगरोटे च खाली इक्को ग्रां निं ऐ, नगरोटे च कम से कम बी इʼयै ले 15-20 ग्रां न दूर दराज, जित्थै रोड है निं ऐ, और उत्थै इʼयै प्रॉब्लम ऐ सारें गी। ते सारे लोक उत्थूं दा इʼयां गै मरीज गी लेआंदे न। हून एह् समझ निं आ दी कि इक भाई साहब उत्थूं एमपी न, उत्थै एमएलए बी रेह् दे न, स्वर्गीय दविंदर सिंह राणा होर दो बारी एमएलसी बी रेह् ते दो बारी एमएलए बी हैन। ते उस इलाके दी डिवेलपमेंट की निं होई सकदी? जम्मू दा अगर शैह्र दी गल्ल करचै ते कन्नै ते है नगरोटा, और माता दा बड़ा बड्डा मशहूर मंदर बी ऐ उत्थै, कोल कंडोली माता। पैह्ला दर्शन कोल कंडोली, दूजा देवा माई। ते उस इलाके गी इन्ना पिछड़ी किʼयां गेआ? हालांकि सैनिक स्कूल बी उत्थै ऐ, ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स ने उत्थै, आर्मी दे बड़े बड़े कैंप ने उत्थै, पर उसदे बावजूद बी डिवेलपमेंट निं होई सकी उस लेवल दी। जेह्ड़ी इसलै उत्थै हालत ऐ, जेह्ड़ी चिल्ला दा बड़गा ग्रां दी असें कल वीडियो दस्सी ही, ते अज्ज सानूं बड़े सारे लोकें लिखियै भेजे दा ऐ इस बारे च गै। एह् मुकेश शर्मा होर ने, इʼनें नगरोटा तू भेजे दा ऐ कि भाई साहब, एह् खाली बड़गा ग्रां चिल्ले दी गल्ल निं ऐ, पूरी विधान सभा नगरोटा दे बिच 10 तू 20 ग्रां आखा दे ऐसे न दूर दराज दे जित्थै रोड निं ऐ, उत्थै लोकें गी इʼयां खट्टा पर पाइयै ते लेआने पौंदा। ते बाद च उसी रोड पर आनियै गड्डी च पाइयै लेओ ते डाक्टर गी दस्सो ते परतियै उत्थै आओ, परतियै खट्टा पर पाओ, परतियै चुक्कियै घर लेई जाओ। पानी लैने आस्तै लोकें गी 2-2 किलोमीटर दूर जाने पौंदा। पानी दी बड़ी ज्यादा दिक्कत ऐ। एह् रमन कुमार होर ने नगरोटा दे लिखा दे न, आखा दे बड़गा दी हालत ते खराब है ही ऐ, पानी दी बड़ी बड्डी ज्यादा दिक्कत। नगरोटा दे कम से कम बी आखा दे 30-40 ग्रां ऐसे न जित्थै लोकें गी पीपें च पानी, गैलनें च पानी ढोने पौंदा, घर पानी पीने दा निं ऐ। फिर पीएचई डिपार्टमेंट दी हर गल्ल, घर जो ऐ, जल मिशन, ओह् कुत्थै गेआ? अगर लोकें दे घर पानी निं पुज्जा दा पीने आस्तै, ते फिर ओह् पाइपां, फिर ओह् नल जेह्ड़े न, ओह् कुत्थै न? एह् ते बिल्कुल जम्मू शैह्र दे कन्नै आह्ली विधान सभा ऐ। तुस वैष्णो देवी जाओ, रस्ते च नगरोटा आंदा, शैह्र कोला मात्र कोई 10 किलोमीटर दूर। अगर उत्थै एह् हालत ऐ, ते फिर बाकी आह्ले दूर दराज ग्राएं दे बिच केह् हालत होग, एह् तुस आपूं सोची सकदे ओ। ओह्दे बाद च इक शिशु टकाइया होरें सानूं भेजे दा ऐ कि रामा कलोनी ऐ, सुंगल मोड़, अखनूर, रोड दी बड़ी खस्ता हालत ऐ, ते इस बक्खी स्थानीय एमएलए थोह्ड़ा ध्यान देन। अज्ज विधान सभा च अस गेदे हे, ते जेह्ड़े अखनूर दे एमएलए न, मोहन लाल होर, उंʼदे कन्नै साढ़ी गल्ल होई। में उʼनेंगी मते सारे मुद्दे दस्से न, ते उʼनें आखेआ कि मैक्सिमम ते में कम्म जेह्ड़े न, ओह् लाइमलाइट च लेई आंदे, अपनी इक बनाई लेदा सिस्टम। मैक्सिमम कम्म होई बी गे न, जित्थै जित्थै लोकें दी डिमांडां हियां, और कुछ चीजां जेह्ड़ियां ऐसियां न, ओह् रʼवा दियां न। उंʼदे पर मेरा आखा फोकस ऐ, अगले 1-2 म्हीने च में सारे कम्म एह् कराई लैने। डसकाल भक्ति कलोनी आह्ली गल्ल कीती उʼनें, एह् तुंʼदा जेह्ड़ा अज्ज मुद्दा एह् तुसें भेजे दा शिशु जी, एह् बी केह्ड़ा में डिस्कस कीता। ओह्दे बाद च उʼनें आखेआ कि अखनूर गी जिला बनाने दा, ते जेह्ड़ियां ई-बस्सां जेह्ड़ियां बंद होइयां, इस मुद्दे पर आखेआ पंज-सत्त मुद्दे न जेह्दे पर में कम्म करा दा, क्योंकि सरकार दा रवैया ठीक निं ऐ एह्दे च। जेह्ड़ियां बस्सां बंद होइयां, ओह् कैह्ली बंद होइयां, कोह्दी बजह कन्नै बंद होइयां, ओह्दे पर कोई खास जवाब निं देआ दे। बाकी अखनूर गी जिला बनाने आस्तै लड़ाई जारी रौह्ग। बाकी उʼनें सानूं टैम दित्ते दा कि बसाखी दे बाद तुस आओ, जे जिस बक्खी कुसै दे पराने मुद्दे हैन, अस कन्नै चलगे टीम लेइयै अपनी, ते ओह् बी हल कराने दी कोशश करगे। ओह्दे बाद च रजिंदर सिंह होर न बिलावर तों, इʼनें भेजे दा कि 2008 च असें आईटीआई दा डिप्लोमा कीता प्लम्बर दा। मते सारी जगह पर आईटीआई खुʼल्ले दे न, इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट, जम्मू कश्मीर सरकार ने खोह्ल्ले। 2008 दी ट्रेनिंग कीती दी ऐ बच्चें, 2025 चला दा, ओवरएज होई गे। कोई गौरमेंट दी पालिसी ऐसी निं आई जेह्दे च प्लम्बर, फिटर, टेलरिंग आह्ले, रेडियो मकैनिक, जरूरी निं ऐ कि हर बंदा ट्रेनिंग करियै आईटीआई बिच्चा ते अपना गै कम्म शुरू करै। गरीब बच्चें दे बड़े होंदे न जागत, ट्रैक्टर मकैनिक, मोटर मकैनिक। स्टेट गैरेज डिपार्टमेंट ऐ, एह्दे च पोस्टां कड्ढो। सारियां गड्डियां तुंʼदियां उत्थै खुड्डे लैन पेदियां, घाऽ जम्मी गेदा गड्डी दे पर 6-6 फुट, उत्थै टायर तक्कर चेंज निं कीते दे। कि तुंʼदे कोल स्टाफ गै निं ऐ, मकैनिक गै निं ऐ। तुंʼदी अपनी वर्कशापां न। अगर तुसें फिटर, मकैनिक, मोटर मकैनिक, प्लम्बर्स, इंʼदियां जेह्ड़े ट्रेनिंगां कीतियां बच्चें, इंʼदियां तुस पालिसी बनांदे, कोई पोस्टां कड्ढदे, तां अज्ज एह् बेचारे ओवरएज निं होंदे। एह् बिलावर तों रजिंदर सिंह होर लिखा दे कि जदूं 2008 च ट्रेनिंग कीती, मते सारे बच्चे जिʼनें मोटर मकैनिक दी कीती, रेडियो मकैनिक दी ट्रेनिंग कीती, फिटर दी कीती, प्लम्बर दी कीती, होर मते सारे ट्रेड होंदे न आईटीआई दे बिच। ट्रेनिंगां ते बेचारें करी लेइयां साल-साल दियां, दो-दो साल दियां, ट्रैक्टर मकैनिक, लेकिन कम्म कोई निं लब्भेआ। सरकार ने कोई पालिसी निं ऐसी आंदी। ते फिर एह् कैह्दे आस्तै खोह्ले दे न आईटीआई? नमें शैह्र आईटीआई तुंʼदा, जम्मू शैह्र दे बिच आईटीआई, बिलावर तुंʼदा आईटीआई। आईटीआई इंस्टीट्यूटें दी बी हालत खस्ता गै ऐ। ग्राउंड दे बिच कोई 6-6 फुट दे उत्थै भंग जम्मी दी होनी ऐ, उत्थै घाऽ बूह्टा जम्मे दा, उत्थै बी ग्राउंड-श्राउंड दी कोई कम्म निं करियै राजी। ते फिर इस इंस्टीट्यूटें गी बंद करी ओड़ो। अगर तुसें नेईं गै बच्चें आस्तै कोई पालिसियां लेआनियां, कुतै नौकरी थ्होऐ, जेह्ड़े 2008 दे ट्रेनिंग करियै बैठे दे, उसलै बेचारे ओह् 25-26 साल दे होने, ते हून उंʼदे पल्ले केह् रेह् दा होग? अगर कोई अपना गै कम्म करा दा होग ते बचे दा होग, ते सरकारी नौकरी दी जमीन रेही दी गै निं ऐ। मैक्सिमम ते ओवरएज होई गेदे होने बच्चे। इस करियै सरकार कोई बी इंस्टीट्यूशन ऐ, कोई बी खोलदी ऐ, ओह्दी इक पालिसी लेआन। लोक जेह्ड़े ग्राएं पिंडें च जेह्ड़े बेचारे बड़े चाऽ कन्नै ट्रेनिंग करदे न कि सरकार सानूं नौकरी देग ते अस करगे, जिʼयां वैटनरी दे बिच स्टाक असिस्टेंट दी डिप्लोमा करी लेदा ऐ, बच्चे घर बैठे दे न, पुच्छने आह्ला कोई निं, कोई पालिसी निं आवा दी। इʼयां गै मैत्री च न, मैत्री आह्ले बी ट्रेनिंग करियै बैठे दे न। पर एह्दे पर थोह्ड़ा जेहा सरकार गी सोचना चाहिदा। ओह्दे बाद च इक होर मुद्दा जेह्ड़ा असें इक बारी पैह्लें बी डिस्कस कीता हा, अदूं इंʼदी जेह्ड़ी ऐ गौरमैंट जेकेएसएसबी दी नोटिफिकेशन निकली ही, हून ओह् डेट अज्ज एक्सटेंड होई ऐ 14 अप्रैल तक्कर फार्म भरने दी। लेकिन जेह्ड़े बच्चे न, जिʼयां मनजीत सिंह न, साहिल, रोहित, राहुल, होर बी मते सारे बच्चे न, इʼनें सानूं भेजे दा ऐ कि इक सब्जैक्ट ऐ इलैक्ट्रॉनिक्स, बीएससी इलैक्ट्रॉनिक्स, एमएएम कालेज, साइंस कालेज, जिन्ने बी कालेज च हैन, इत्थै एह् सब्जैक्ट ऐ। जेह्ड़ा बच्चा 12मीं दे बाद बीएससी इलैक्ट्रॉनिक्स करदा, लेकिन जेह्ड़ा नौकरी दी गल्ल आंदी ऐ, ते ओह् लिखदे न diploma in 3 years or equivalent, है ना, मतलब पूरे बराबर दा डिप्लोमा होना चाहिदा। ते भाई, बीएससी आह्लें गी मौका देओ ना, ओह् बी ते डिग्री करा दे न बेचारे अपनी, 12मीं दे बाद च, ओह् बी ते 3 साल दी डिग्री ऐ। बीएससी इलैक्ट्रॉनिक्स अगर सब्जैक्ट तुसें लांच कीते दा ऐ, और हर साल जेह्ड़ा 100-150 बच्चा उत्थूं दा पास आउट होंदा, मतलब ओह् बेरोजगार ऐ, फिर ओह् अप्लाई निं करी सकदा। जेह्ड़ी तुंʼदी नोटिफिकेशन ऐ जेकेएसएसबी दी, ओह्दे स्हाब कन्नै ते एह् बेचारे एलिजिबल ही निं हैन। लेकिन उʼनें लिखे दा ऐ कि पोस्टां जिसलै निकलदियां न, ओह्दे कन्नै गै इक ऐसे लफ्जें दा एह् फेर करी ओड़दे न कि सारे बच्चे परेशान होई जंदे न। नोटिफिकेशन च लिखदे न कि तुस एलिजिबल ओ, लेकिन जिसलै फार्म भरना, ओह्दे च ऐसी-ऐसियां चीजां पाई ओड़दे न कि बच्चे अप्लाई निं करी सकदे। उʼनें लिखे दा ऐ कि साढ़े कम से कम बी 100-150 बच्चा हर साल पास आउट होंदा बीएससी इलैक्ट्रॉनिक्स दा, और मते सारे कालेजें च एह् सब्जैक्ट ऐ। हून जेह्ड़े बच्चे इत्थूं ग्रेजुएट होंदे न, उʼनेंगी अग्गें कोई ऑप्शन गै निं ऐ, साधन गै निं ऐ, ते ओह् बेचारे ते बेरोजगार गै ना। ते इस करियै सरकार इस बक्खी गल्ल करै। और दूआ इʼनें लिखेआ ऐ कि जेह्ड़े साइंस एंड टैक्नोलॉजी साढ़े मिनिस्टर न सतीश शर्मा होर, इंʼदे कन्नै बड़ी कोशिश कीती असें मिलने दी, एह् टाइम निं दिंदे। उंʼदे पीए कन्नै गल्ल करने, ओह् बी टाइम निं। असें पिछले प्रोग्राम च तुसेंगी आखेआ हा, और तुसें में नंबर बी दित्ता हा पीए दा कि उंʼदे कन्नै गल्ल करेओ। उसदे बावजूद बी नेईं मिला दे। हून रब जाने केह् मसला ऐ, लेकिन मंत्री साहब कोल जान किट्ठे होइयै सारे, उंʼदा घर मुट्ठी ऐ, जिन्ने सारे बच्चे न, इक दिन सवेरे चली जाओ, मिलङन सारें, घर ते लोकें गी सारें गी मिला दे होंदे न। थोड़ी पैह्ल तुसें बी करने पौनी ऐ, फोनै पर ते कम्म होना निं ऐ, तुसें आपूं किट्ठे होइयै जाने पौना। तुंʼदी गल्ल सुनङन, गल्ल सुनदे न, अच्छे मिनिस्टर न, खानदानी लोक न, सियासत कन्नै जुड़े दे रेह् न। उंʼदे फादर स्वर्गीय मदन लाल शर्मा होर, उंʼदे चाचा श्याम लाल शर्मा होर, ओह् बीजेपी दे एमएलए न, आपूं एह् इंडिपेंडेंट जित्ते दे न ते मंत्री न, पर मिलदे न, गल्ल सुनदे न। इक बारी जाओ सारे किट्ठे होइयै, नेईं फोन पर अपॉइंटमेंट लब्भा दी, घर दे बाह्र चली जाओ, अंदर जेह्ड़े लोकें गी पता लग्गग उʼनेंगी कि कोई जागत आए दे न, कोई 30-40 जेह्ड़े बेचारे, जिंʼदा मसला ऐ, ते गल्ल सुनी जाग। लेकिन सरकार गी एह्दे पर सोचना पौग कि आखिर सब्जैक्ट अगर तुंʼदा कालेज दे बिच ऐ, ते इंʼदे बच्चें दी नौकरी दे बारे बी तुसें सोचने पौना। खैर, चलो, इस मसले पर ते गल्ल कीती जाई सकदी ऐ, और अस बी कोशिश करगे मंत्री साहब कन्नै गल्ल करने दी। ओह्दे बाद च साढ़े कोल इक मुद्दा होर आए दा ऐ। एह् ऐ आल पंच सरपंच, सोशल एक्टिविस्ट न ठाकुर महिंदर सिंह होर, ते पूरे ग्रां दी बक्खी दा उʼनें सानूं भेजे दा, इक एप्लीकेशन लिखियै भेजी दी ऐ on the behalf of all 6 to 10 ग्रां जेह्ड़े उंʼदे, ते कन्नै पंच सरपंचें। एह् ऐ कठुआ दा घाटी, सफैना, लाड़ी, जुथाना, बोड़ा, जोड़, पैरी, चिल्ला। एह् ओह् ग्रां न जित्थै हून थोह्ड़े दिन पैह्लें एनकाउंटर चला दा हा। जेह्ड़े हीरानगरा मिलिटेंट नस्से दे, उत्थै जाई फसे जुथाना दे बिच। राजबाग पुलिस स्टेशन दा इलाका आंदा। एनकाउंटर चलेआ, चार जवान साढ़े शहीद होए ते दो मिलिटेंट उत्थै मरे हे। एह् उस इलाके दे, प्हाड़ी इलाके दे लोक न। में इलाका दिक्खी आए दा, बहुत बुरी हालत ऐ उत्थै। रोड निं हैन, प्हाड़ें दे प्हाड़ लोकें गी चढ़ने पौंदे न। इʼनें डिमांड कीती दी ऐ डीजीपी जम्मू कश्मीर ते मुख्यमंत्री जम्मू कश्मीर कन्नै ते एलजी साहब कन्नै ते एसएसपी कठुआ कन्नै कि इत्थै इक छोटी जी पुलिस पोस्ट ऐ, मता सारा एरिया ऐ, इत्थै इक पुलिस स्टेशन खोलेआ जा। मिलिटेंट थ्रेट बड़े न, नफरी ज्यादा लाई जा, ताकि लोकें अंदर जेह्ड़ा डर पेदा ऐ ओह् दूर होए। और गल्ल बी स्हेई ऐ, दूर दराज दा इलाका ऐ, प्हाड़ी इलाका ऐ, रस्ते घट्ट न, पिंडें दे बिच इʼयां बक्खरे बक्खरे घर न, लोकें अंदर डर पेदा, मिलिटेंट बंदूक दी नोक पर घर आई जंदे, दो त्रै जगह गे बी हैन, खाना जबरदस्ती लेई गे। ओह् चांह्दे न कि इत्थै पुलिस पोस्ट नेईं, इक पुलिस स्टेशन बनाया जा और पैरामिलिट्री फोर्सेस दियां कंपनियां डिप्लाई कीती जान इस इलाके च, ताकि लोकें गी थोह्ड़ा क डर जेह्ड़ा पेदा ऐ ओह् दूर होई जा। ओह्दे बाद च अभिनंदन होरें इक सानूं भेजे दा कि एह् बी मुद्दा अच्छा ऐ कि जिन्ने बी एमएलए, डीडीसी हैन, एह् सारे ग्राएं च अपने अपने एरिये च जान, लोकें कन्नै मीटिंगां करन, लोकें दी इक एसोसिएशन बनाई जा, ग्रां दी कमेटी बनाई जा। जिʼयां विजयपुर विधान सभा ऐ, एह्दे अंदर बी मते सारे तलाऽ न, बिश्नाह विधान सभा ऐ, इत्थै बी मते सारे तलाऽ न, अखनूर विधान सभा, इत्थै बी तलाऽ न, खौड़ बी हैन, ओह्दे बाद च तुंʼदा रामगढ़ च बी हैन, सांबा च बी हैन, कठुआ बी होने न, उधमपुर च बी, नगरोटा बी, मतलब हर जगह पर तलाऽ न। ओह् चांह्दे न कि सारे एमएलए ग्राएं च जाइयै कमेटियां बनान, एसोसिएशनां बनान, ताकि ग्राएं दे लोक जेह्ड़े न, अपने अपने ग्राएं दे बिच जेह्ड़े तलाऽ न, उंʼदी साफ सफाई करन, उʼनेंगी सुरक्षित रक्खन, क्योंकि आने आह्ला टाइम जेह्ड़ा पानी आस्तै जंग होनी ऐ, पानी दी बहुत ज्यादा किल्लत होने आह्ली ऐ। अगर तुसें नेचुरल रिसोर्सेज अपने बचाइयै रक्खने न, तलाऽ जिंदा करने पौने ग्राएं ग्राएं च। तुंʼदे तलाऽ जिंदा होनगे, उंʼदे च जिसलै पानी जमा होएगा ते तुसेंगी कोई परेशानी निं आएगी। एह् तलाऽ दा पानी बड़ी जगह कम्म आना, पीने दे बी कम्म आंदा, खेतीबाड़ी दे बी कम्म आंदा, डंगर बच्छे दा बी कम्म आंदा। इस करियै अभिनंदन होरें बड़ा अच्छा मुद्दा कि सारे एमएलए कन्नै अपील कीती दी ऐ कि अपने अपने ग्राएं दे बिच, अपने अपने विधान सभा दे अंदर जिन्ने तलाऽ न, ओह्दे कन्नै लगदे ग्राएं दी इक कमेटी बनाई जा, पिंड आह्ले रलियै उस तलाऽ दी सफाई करन। सरकारें पर अगर भरोसा रखगे ओ ते उस तलाऽ च बी बूह्टे जम्मी जाने जे, क्योंकि ओह् फंड कुत्थूं आना, कुत्थै कम्म होएआ, ओह्दा कोई पता नहीं। पिंड आह्लें गी पैह्ल करने पौनी ऐ, ग्राएं आह्लें गी पैह्ल करनी पौनी ऐ अपने तलाएं गी सुरक्षित रक्खने च। खैर, एह् साढ़े कोल अज्ज दे मुद्दे जेह्ड़े तुसें भेजे दे हे। इस्सै प्रोग्राम दे बिच जेह्ड़ा कैप्शन होंदा खबर दा, ओह्दे च इक वाट्सएप नंबर ऐ, ओह्दे पर तुसें अपने फोटो, वीडियो, मुद्दे भेजो, अस अपने प्रोग्राम च शामिल करगे। कल फ्ही मिलगे। एह् प्रोग्राम पावर्ड बाय श्री साई राम एंटरप्राइजेस, जेह्ड़े वंडर सीमेंट दे सीएंडएफ। तुंʼदा मता मता धन्नवाद।